صورت حال تکی تساں پتہ لگی گیا ہوسی کہ لگی ہوئی ہے بارش بہت ہی زیادہ، طوفانی۔ اے کپڑے ہن سکے سن تے دستی سارے اپروں گھن تا نیچے تک سجی گئے۔ تے نیچے پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ جس حساب نال بارش لگی ہے تے پتہ لگنا میرے چ وی اج پانی ہی پانی ہوسی۔ آہستہ آہستہ باڑیاں چ وی پانی کھلنا پیا تے گراں اساں کی اج اپنا بالکل ہی نظر ہی کونی اچھنا پیا۔ اے باڑیاں وی ڈیم جیسی صورت حال پیش کری رہیاں، پتہ لگنا اے بناں بنتیاں ہوئیاں۔ اے اجے صرف 5 منٹ بارش ہوئی ہے، اگر اے جی بارش ادھا گھنٹہ ہوئی گئی نا تاں علاقے ایریا نی صورت حال تبدیل ہوئی جاسی۔ ماڑی صورت حال ساں تکی کندی نا کیا ہوئی ہے صرف 2 منٹاں وچ۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہاں۔ امید کرنا ساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ صورت حال تکی تساں پتہ لگی گیا ہوسی کہ لگی ہوئی ہے بارش بہت ہی زیادہ، طوفانی۔ اے کپڑے ہن سکے سن تے دستی سارے اپروں گھن تا نیچے تک سجی گئے۔ تے نیچے پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ جس حساب نال بارش لگی ہے تے پتہ لگنا میرے چ وی اج پانی ہی پانی ہوسی۔ آہستہ آہستہ باڑیاں چ وی پانی کھلنا پیا تے گراں اساں کی اج اپنا بالکل ہی نظر ہی کونی اچھنا پیا۔ دھند چھائی ہوئی ہے، اس سائیڈ وی صورت حال سیم ٹو سیم ویسی ہی ہے۔ آندھی، طوفاناں اور بارشاں نی وجہ سوں او دا امب وی سڑی رہے نے۔ تے ہن اتھا کھلن نہیں ہونا پیا کیاں کہ بارش ہور زیادہ تیز ہونی جائی رہی ہے۔ تے اے صورت حال ویکھی کنو ماڑی کہ پانی چو چو جائی رہیا۔ اور اے نیچے نی صورت حال تکی کنو کہ کس زور نال پرکار پئی رہے۔ بہت ہی طوفانی بارش لگی ہے، بہت ہی تیز بارش لگی ہوئی ہے۔ جس بارشا کھلیا نہیں جائی رہیا اور اس بارشا گلیاں وچ، باڑیاں وچ دستی پانی ہی پانی کری اڑیا۔ گلیاں وچوں پانی جائی رہیا اگے باڑیاں وچ، تاں باڑیاں چ وی ہن پانی کھلنا شروع ہوئی گیا۔ اے باڑیاں وی ڈیم جیسی صورت حال پیش کری رہیاں، پتہ لگنا اے بناں بنتیاں ہوئیاں۔ اے اجے صرف 5 منٹ بارش ہوئی ہے، اگر اے جی بارش ادھا گھنٹہ ہوئی گئی نا تاں علاقے ایریا نی صورت حال تبدیل ہوئی جاسی۔ ماڑی صورت حال ساں تکی کندی نا کیا ہوئی ہے صرف 2 منٹاں وچ کہ اپروں گھن تے نیچے تک ماڑے کپڑے چو چو جائی رہے۔ تاں اگر اسے طرح اے بارش لگی رہی تاں علاقے ایریا نی صورت حال چینج ہوئی جاسی۔ بارش بہت ہی زیادہ طوفانی لگی ہوئی ہے، اے جی بارش اساں بہت ہی عرصے بعد چیک کری رہے آں جیڑی ہوئی رہی ہے۔ جنڈی نے تھلے جیڑی باڑی ہے او باڑی ساری سکی ہوئی ہے، پر جنڈی نے تھلوں ساں تکی رہے سو اپنی باڑی وچوں پانی جائی رہیا اس باڑی وچ۔ بارش 2 منٹ مٹھی ہونی ہے تاں پھر دوبارہ تیز ہونا شروع ہوئی جانی ہے۔ ہن پھر تساں آواز سنی رہے سو کہ بارش تیز ہوئی رہی ہے، جس نی آواز تساں کی بہت ہی زیادہ آئی رہی ہے۔ اے آواز ساری بارشاں نی ہے جیڑی ہوئی رہی ہے۔ بہت ہی تیز بارش ہوئی رہی ہے، جس نا اندازہ تساں اے دا ہن نیچوں کڑیاں سوں کری سکنے ہو کہ کس زور نال کڑیاں نیچے ٹیریاں اور ماڑی ساں صورت حال آلریڈی چیک کری کندی ہے کہ ماڑی صورت حال دستی کیا بنتی ہے۔ تے باقی علاقے ایریا نی صورت حال سیم ٹو سیم اوہے ہی بننی پئی ہے۔ اگر علاقے نی ساں صورت حال چیک کرو تاں اس طوفانی بارش وچ علاقہ تاں اساں کی بالکل نظر ہی کونی اچھنا پیا۔ اس طوفانی بارش نی وجہ سوں علاقہ سارا غائب ہوئی گیا، دھندلا دھندلا ساں علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی، پتہ ایہہ چلی رہیا کہ دھند پئی ہوئی ہے۔ اے دھند نہیں پئی رہی ہے، اے بہت ہی زیادہ تیز بارش ہوئی رہی ہے جس نی وجہ سوں علاقہ اساں کی نظر نہیں آئی رہیا۔ اس سائیڈ ڈیم نا ایریا اور اے سارا مین گراں ہے، جس نا ویو اساں ساں کی اکثر چیک کرانے ہونے آں۔ اے پار سملوٹھا ہے اور ادھر سارا گراں ہے۔ ماشاءاللہ پیارا موسم ہوئی گیا۔ اگر اس طرح بارش لگی رہی تاں فیر اس تو بعد اگر موسم صاف ہویا نا تاں علاقہ دورا دورا تک اساں کی نظر آسی۔ فی الحال تے بارش اور نال ہی مٹھی مٹھی پیاری پیاری ہوا وی شروع ہوئی گئی، جس اے سی جیسا ماحول پیدا کری اڑیا۔ باہر بیو ہونا تے کمبل ہن کنا پینا، میکی ہن کمبن لگا ہویا۔ تے میں وی اے آخنا کہ ہن جیڑا نیچا میں چادر کناں، کمبل کناں، اسی لپیٹاں اور سردی جے لگی رہی نا، اے ختم ہووے۔ پر اے ماحول سارا کجھ ٹائما ہونا، اس تو بعد ماحول چینج ہوئی جانا، تاں پتہ ہی کونی چلنا کہ بارش ہوئی سی یا کونی ہوئی سی۔ باقی اگر بارشا موقع دتا نا تاں باہر وی جلساں، تساں کی باڑیاں نی اور گرائیں علاقے نی صورت حال چیک کراساں۔ بارش کھلتی ہے تے اس موقع دتا کہ میں باہر نکلاں اور باہر نی جائی تے ویڈیو بنائی سکاں، پر باہر جیڑا میں اچھنا پیا نا، او کپڑے چینج کری تے اچھنا پیا، کیونکہ کپڑے بہت ہی زیادہ سجی گئے سن، چون شروع ہوئی گئے سن۔ باقی میریاں نی ساں صورت حال چیک کری کنو، میریاں کھلتا ہویا پانی، اور تھوڑا پانی وی نہیں کھلتا، بہت ہی زیادہ پانی کھلتا ہویا۔ 5 سوں 10 منٹ ہوئی گئے بارش کھلتی آں، مکاناں نے پرنالے وی چونا بند ہوئی گئے اور گلیاں وچوں اور روڈاں وچوں پانی سٹل چوئی تے جائی رہیا۔ گلی وچوں میں جائی رہیا سدھا روڈا نی جانب۔ تے اتھا وی اگر تساں صورت حال چیک کرو تاں تساں کی باڑیاں وچ پانی کھلتا ہویا نظر آئی رہیا ہوسی۔ اور بارش اجا سٹل گرجی رہی ہے، تو پتہ لگنا کہ بارش دوبارہ واپس ایسی۔ اور تھوڑی وی نہیں گرجی رہی ہے، بہت ہی زیادہ گرجی رہی ہے، اور نال ہی بجلی وی چمکی رہی ہے، جس نی وجہ سوں میں وی ڈری رہیاں کہ اتھوں اگے میں جاں یا نہ جاں، کیونکہ چھتری ماڑے ہتھا وچ ہے کونی، اگر اگے گیا اٹھیاں تاں فیر میں سجی کولی تے ہی ایساں اور چکڑے کھبی تے ایساں، تاں سو میں احتیاط کری رہیاں۔ ماڑی مرضی اے ہے کہ واپس ہوئی جلاں۔ اے نہ ہوئے کم دوا ہوئی جائے۔ اے پہاپا کو کیری چ لگے اچھنے، بڑے آرام سکون نال لگے اچھنے پئے۔ جسا بندہ پیدل اپنے آپ کی پانیاں سوں بچانا نا، اس طرح پہاپا اپنی گڈی کی بچائی رہے۔ ہن تھوڑی دیر پہلو بارش بہت ہی سخت گرجی رہی سی، جتھوں پتہ چلنا سی کہ بارش لگی اچھنی ہے، پر بارش ساری پھری گئی ہے تو موسم دستی صاف ہوئی گیا۔ ہن تو پتہ ہی کونی چلی رہیا کہ ہن تھوڑی دیر پہلو بارش ہوئی سی، صرف گلی سوں اساں پتہ لگی رہیا کہ واقعی بارش ہوئی ہے۔ اجے وی گلی چوں پانی چوئی تے جائی رہیا باڑیاں وچ۔ اے او موسم ہے جس نے وچ دستی بارش اچھنی ہے اور دستی موسم چینج ہونا اور پہلیاں کی لگی جانے پر۔ اساں کافی زیادہ آسماناں پر پہلے وی چیک کری رہے آں، جیڑے اڈری تے جائی رہے اور انہاں کی ساریاں کی پر کس جا لگی رہے، او اساں جا ڈھونڈی رہے آں۔ اتھا اساں کی کافی زیادہ اے پہلے نظر آئی رہے سن، جنہاں کی لگے پر، پر انہاں گھر نہیں ملی رہیا جس جگہ انہاں کی اے پر لگی رہے۔ آئی تھنک او پار اساں کافی زیادہ پہلے نظر آئی رہے، مے بی اتھا انہاں کی پر لگے ہون۔ اے چیک کرو، اس جگہ انہاں کی لگی رہے پر، اور اس جگہ سوں اے اڈری تا اپر جائی رہے آسماناں پر۔ لاتعداد ساں کی اتھا پہلے نظر آئی رہے سن، جیڑے اڈری تا اپر آسماناں جائی رہے۔ اے چیک کرو، اصل ٹھکانہ انہاں اے دا ہے جتھا انہاں کی لگی رہے پر، اور پہلے ہی انہاں کی کھائی رہے۔ اے موٹے موٹے پہلے جتنے نا، انہاں ساریاں کی پر لگسن۔ اے تاں جیڑا دیہاڑی نا ٹائم ہے، جسا رات ہوئی نا، تساں لائٹاں بالساں، تاں اے پہلے سارے لائٹاں وچ کٹھے ہوئی جاسن۔ اور تساں وی کمرے نا دروازہ بند کرنے جلسو، اور لائٹاں بند کرنے جلسو کہ اے اندر نہ آئی جان۔ ہن مسے بارش لگی ہوئی سی، تاں تساں سکے ہوئے ہو؟ بارش بس سکی گیا، ہن ذرا چٹکا ہوئی گیا نا، وقتی۔ چٹکا دستی ہونا ہے۔ اے تاں بس تساں پتہ نا بارش اچھنی جانی، بس ساون اجے دور ہے، پر او ساون نے آثار پہلے ہے جی۔ پر بارش اتنی ہوئی، کس بگے جی۔ کس بگے؟ کس بگے۔ کسے نہاتے کونی؟ نہاتے کونی آں، پر موسم بہت سوہنا اج۔ اس ویلے جاگنے سو؟ اے نہ، میں ستا ہویا ساں۔ تساں کسا پتا فر؟ جی؟ تساں کسا پتا فر؟ جلا اٹھیا تکیا نے کسی پانی جانا پیا سا نا۔ افسوس کیتا ہوسی تساں۔ ہائے، واقعی تاں جگایا نہیں، واقعی فر بڑی ویڈیو بننی سی اس ویلے۔ اے تقریباً 6 دا ٹائم ہے سی، اس وقت لگ تقریباً سب دیاں بارش رہی ہے۔ آ، بڑی بارش ہوئی، تے اس تو بعد دھوپ نکلتی ہے، پھر تھوڑی جی بارش ہوئی سی ہے۔ آ، دیہاڑی ہوئی، او تھوڑی جی کیچ کیتی نے۔ او کیچ کیتی تھوڑی۔ گلی وچ جائے ہو؟ آ، اج بڑے اعلیٰ نایاب قسم نے جناب چیزاں تکیاں۔ کیا کیا تکیا نے؟ اج نایاب قسم نے ڈڈو تکے۔ پیلے؟ آ، پیلے، او بڑے موٹے موٹے تازے۔ او تاں ساونا ہے، ساون تاں جگن لگا۔ پر او سر ایڈوانس میں تکے نا، بڑے موٹے تازے۔ تے جدوں بارش ہونی ہے، سپ وی باہر نکلنے، او کوئی تکیا نے کونی؟ تکیا نا کالا ناگ۔ کہڑی جا؟ ایس جانی بیٹھا اس کھوکے پر۔ اچھا، بیٹھا ہویا سی؟ ہاں، مڑا موشے نے چاچے تروڑی ہوڑیا۔ انتظار کری رہیا۔ پلوٹا وی تکیا نا، آندی اچھنی بھی سی، ادھر چکھڑ چلیا، چاچا، میں چاچا خدا نا واسطہ ایک ٹائم نال کال آ جا۔ تو انوکھا پیس ہے، یوگانڈا نے جنگلاں تو کی اساں کہنے اس کی ایکسپلور کیتا، تے پلیز تو گھر پہنچی جا ٹائم نال، اے نہ آندی نہ اڈری جائیں۔ اے جیاں چیزاں نہیں لبنیاں۔ یہ انٹیک پیس ہے نا، جس کی آنا ریئر۔ تے باقی اساں کی آخیا سی کہ جسے بارش کھلتی ہے تاں علاقہ ایریا بالکل صاف ستھرا ہوئی جاسی ہے۔ دورا دورا تک اساں کی علاقہ نظر ایسی ہے۔ سوہنا جی، پانی کھلتا، او تو سوہنا۔ پانی آدھا کھلتا ہویا جی، سٹل جا باڑی وچ۔ تاں باقی اے نال ساں گراں چیک کرو، تاں اس نے پچھے ساں کی پہاڑ نظر آئی رہے سن، اے سینسہ ہے، تاں ادھر ساں ادھر جاؤ ہے، تاں اے گیا پہاڑ آئی جانے جی۔ کیڑے گھر گلا دے؟ اے بس اساں تاں شروع تو ہی اے سنیا کہ انڈیا نے پہاڑ ہے، ہن کیا پتا کیڑے پہاڑ ہے ہن؟ اے سیاچن جیڑے پہاڑ ہے، او ادھر ہے یا ہور کدھر ہے؟ ادھر ہے، اساں ویسے تکنے ہونے سے، ہن کیا پتا۔ او چٹے چٹے پہاڑ جیڑے نہیں ہے، او اتھوں نظر اچھنے۔ تھوڑی اگے تند چھائی وی ہے، اگے موسم بالکل صاف سی، جس طرح اے نمبل ہویا سی۔ تے باقی آ نال ساں تک منگلا ڈیم نا ویو۔ منگلا ڈیم سے کونے تھوڑا جہا نظر ایسی ہے۔ تے اے وی پانی ہن بڑی تیزی نال اپر چڑھی ہے، تے اے پار ساں تکنے سب وکٹاں لگیاں، دیسی ماحول والیاں، اتھے نکے کھینے کرکٹ۔ کھینے کے دو چار مڑے ہونے، وہ آپس ہی پھنے رہنے۔ ساڈے کمان سبیل وی لگی وی۔ سبیل لگی؟ سبیل سویلا وی لگی سی، تاں ہن وی لگی وی ہے۔ ہن لگی وی، او پرے او نکا جہا بوٹا نہیں؟ ہاں ہاں۔ کھوہ کول ہونے۔ چلو، اساں کل کیچ کرساں، اگر موقع انہاں دتا ہے تے۔ انشاءاللہ، 10 محرم ہے۔ بارش نی وجہ سوں بناں وی بھرن گئیاں، جیڑیاں بناں بالکل سکیاں ہوئیاں سن۔ اے ہن ساں تک کوئی بن دندا لگی گئی، تاں اس بنی ویسے وی کدے پانی نہیں سکیا۔ تاں ہن بارش ہوئی ہے، اسی کافی زیادہ پانی آیا۔ کل اساں پرسوں آئے ساں، اے پانی بہت ہی زیادہ نیچا سی، تاں ہن کافی زیادہ اپر آئی گیا، اتھا بطخاں نہانیاں ہوئیاں، اج بطخاں اساں کی نظر کونی آئی رہیاں، او تک پار آئی گئی نظر جی، او پار اساں کی بطخ نظر آئی رہی ہوسی ہے، جیڑی بوٹے نے پچھوں نکلتی ہے۔ ہن اگے سیزن ہی ایہا جا لگا شایا، بارشاں آلا، تاں روز بارشاں ہوسن، تاں اے پانی ملو اتھا اپرا تکر آئی جاسی ہے، بناں جتنیاں آئی گیا نا، انہاں ساریاں وچ پانی آئی جاسی ہے۔ اے تاں بن میں نا ملو دندا لگی ہوئی ہوسی نا، تاں باقی اے جیڑی بن ہے نا جی، اے بنی کینڈی بن ہے، مطلب کہ خادم آباد کراس نی بن ہے۔ تاں ماشاءاللہ اساں کی پیارا اے ویو لگا سی، تاں میں اے جانیاں جانیاں اے اساں کی چیک کرائی رہا۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کریا، تاں بہت زیادہ ساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔